Sums regent het. Of mien vrundjes binnen vot. Nou, dat kin mie echt niks schelen. Want kiek, ik bin computerfreak. Dus huif ik mie nooit te vervelen. Ik zuik van alles op op dat ding. Over sterren en planeten, mor ik heb ook n haile bult spelletjes. Ik heb hoast gain tied om te eten. Mien moe zegt voak: "Noar boeten, jong! Of goa es n boukje lezen." Ach, de computer is ja veul spannender. Most es kieken, ik kin nou echt racen. Ik bok hom vast aan mien computer en den race ik der vandeur. Sums krieg ik de politie achter mie aan. Mor doar heb ik mien truukjes wel veur. t Gaait ook wel ais mis. Den pakken ze mie. Mor as k noar gevangenis mout, den heb k de lol der in ain keer òf. En waist wat? Den dou ik computer mooi oet. "Noar boeten, jong, t is lekker weer," pebaait moe den weer tegen mie. Mor ik bin n echte computerfreak. En doar race ik al veurbie. Brom, brom, brom.